Channel entu leh thlirtu zawng zawng chibai ka buk leh vek chu. Khawvel ram ropui USA. Eng vanga ropui nge ni, eng vanga khawvela sipai chak ber ram a nihna hrang hrang kan thiam ang chin chin, kan hriat ang tawk sawi kan tum dawn a ni. Khawvel ram zawng zawnga sipai chak ber USA ram mi bik an nihna, ram changkang an nihna leh ram ṭhang chak, a rama sipai chak ber an nihna kan hriat ang chin chin sawi kan tum dawn a ni. Le, USA sipai hi khawvel ram zawng zawnga sipai chak ber te, sipai budget-a khawvel lian ber a ni. Chu chauh chu ni lo, khawvel ram zawng zawnga sipai tana hman tur defence budget-a khawvel ram lian ber a ni ṭhin a ni. Hei eng vang nge kan tih chuan, kum tin dollar tluklehdingawn 90 leh trillion 1 lai an hmang ṭhin a ni. Khawvel ram pum sipai budget hman dan zawng zawng aṭanga chhutin 33 aṭanga 37 vel lai a ni. USA chuan an thiamna hmangin hmanraw changkang tak tak leh ṭha ber ber te, fighter jet leh radar te leh nuclear submarine te an siam chhuak thei reng a ni. Khawvel ram puma hmunhma ṭha ber, hmunhma ṭha, global military hmunhma ṭha hrang hrang, khawvel hmun hrang hranga sipai hmun awmna 750 leh 800 vel lai an nei a ni. Chumi avangin engtik lai pawn khawi hmuna buaina chhuak se, reilote chhungin sipai leh hriamhrei an thawn chhuak thei reng a ni. Tui leh boruak thlengin khawvel tuipui awm zawng zawnga lawng lian chawlhna 11 zet an nei tlat a ni. Khawvel ram pum tuipui chhuahna pawimawh leh inbiakna kawng an thunun deuh vek a ni USA hian. Hei hi USA khawvel ram zawng zawnga ram changkang leh sipai chak ber an nihna, khawvel thiamna hrang hrang, khawvel hmanraw changkang tak tak, indo thlawhna te, khawvel sipai ngah ber te zing mi an nia. Khawvel ram zawng zawnga ram bik an nihna, khawvel hi an thunun thei deuh vek ti la kan sawi sual awm lo ve. Khawvel ram zawng zawnga ram changkang, ram thil ti thei ber ram an nia. A rama indo se, engang pawh buaina chhuak se, indona te thleng se, USA chuan an sipai reilote chhungin khawi hmuna pawh buaina chhuak se, indona chhuak se, sipai an thawn zung zung thei a ni. Hei hi USA khawvel ram zawng zawnga ram mi bik a nihna, khawvel thununtu a nih bikna riau a ni. Khawvel puma indo thleng se, USA chuan an thiamna leh an finna, ram chak ber, sipai chak ber an nihna hmangin engtik hun pawh indo thleng se, an sipaite thlawhna leh lawng hmangin ei leh in te leh hmanraw ṭha tak tak an pe chhuak thei reng a, an pe zung zung thei reng a ni. Hei hi USA ram, khawvel rama sipai chak ber an nihna leh ram mi bik an nihna a ni. Le USA hian sipai thuamna leh sipai pakhat, an sipaite pakhat chauh thuamna hian night vision an ti a, night vision leh scope te sipai pakhat chauh thuamna tan hian cheng tam tak an seng a ni. Le kan sawi ang khan USA hian van lam boruakah te, tui hnuaiah te an thiamna leh an changkanna, ram changkang an nihna bik leh an thiamna, an finna hmangin van boruakah eng ang pawh indo thleng se, van boruak leh tuipui thlengin an hmanraw neih changkang tak tak leh an thiamna hmangin an thunun deuh vek tih hi mithiamte, zirmite sawi dan a ni fo ṭhin a ni. Tui hnuaiah pawh indo thleng se, khawvel ram zawng zawngah, khawvel ram zawng zawng tui hnuai pawh indo thleng se, an hlauh ber ram a ni tlat a ni. Engvang nge an tih chuan, tuipuiah an thil lawng lian hrang hrang leh an thiamna hmangin tuipuiah pawh an thunun deuh vek a ni tih hi zirmite sawi dan a ni fo ṭhin a ni. Van boruakah pawh khawl changkang tak tak, khawl thiamna finna hmangin changkang tak takin, engtik lai pawn hmanrua ṭha tak tak van boruak thunun theihna turin hmanraw ṭha tak tak, hmanraw changkang tak tak an siam chhuak thei reng a ni. Hei hi USA khawvel ram zawng zawnga sipai chak ber leh hmanraw ṭha ber an neih te avangin khawvel ramah indo eng pawh, engtik lai pawh indo thleng se, USA erawh chu an buai lo va, engtik lai pawn khawvel ram an thunun deuh vek ti ila kan sawi sual awm lo ve. Tuipuiah te, van boruak lamah te, sipai lamah te, khawl changkang tak tak nuclear thlengin khawvel ram zawng zawnga bik an ni a, mi chak an ni a, mi thil ti thei an ni tlat a ni. Hei hi USA khawvel ram zawng zawnga ram ropui an nihna, indo pawh khawvel ram zawng zawngin an ṭih hrawn ti ila kan sawi sual awm lo ve. Hei khawvel rama USA mi chak an nih bik, ram chak an nih bik, ram ṭha an nihna bik a ni. Kan thiam ang chin chin, kan phak ang chin chin kan sawi theih a nia. Kha kha khawvel ram zawng zawng USA sipai lama mi chak an nihna te, hmanraw ṭha an neihna vangin khawvel ram zawng zawng, indoah te, khawvel thiamna te mi bik an nihna, ram changkang an nihna bik leh khawvel ram zawng zawng ralthuam hlauhawm tak tak, ralthuam changkang tak tak neitute ram an nih vangin ram mi bik an nihna, khawvel rama ram sipai chak ber an nihna a ni. Le khati chin kha USA khawvel rama mi bik an nihna kan hriat ang chin chin kan sawi theih a ni. Le hre dik zawk, hre rul zawk kan awm chuan comment section-ah a sawi theih reng a ni. Le khati chin kha kan duh tawk leh ang a. Ka channel te min lo thlirsaktu leh min lo ensaktu zawng zawng chungah thinlung takin lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni e.